Ama-ama, ine-ine, sudere si ara bebewene, kite lanjut mien dialog te. Kuingeten ku kite bebewene, judul si kite cerakan ni tentang keteladanan. Ini menjadi seru, menjadi gure lagu si kite cerite ne, karena hana, karena memang dele sebenare aspek-aspek kune membentuk jema atau mendidik jema sehingga sara saat kite harap we nguk menjadi teladan. Artie gere ketika we jadi kul, kemudian dibentuk menjadi teladan, itu sangat sulit. Tetapi ari kucak mi, lagu geh kene ku sine, Nabi Muhammad ari kucak mi, ari sebelum we menjadi Islam pe kire we nge menjadi teladan. Kemudian geh kene Pak Alam Suhada ni, berbagai upaya we dalam menjaga sehingga jema ni ara keterbentukan, ara kepatuhan i wan oya, dan malah si luar biasae ne, mungkin ike bahasa kite, yang namanya preman ke, orang terminal ke, kesan ni bebewene gere ara sebenarnya jeroh, ke beta ke. Tetapi sebenarnya i wan ate pakea perasaanku ke hana, ara kemurnian i wan diri, ketika umpamanya osah kepercayaan, jegei pongmu ni, enti telah begini, ini ke sebenarnya mengangkat fitrah juga, mengangkat fitrah ni pakea, sehingga perasaanku yang menjadi senang ketika kite hargai. Boh mi, Bang, ini ku Bang Karim. Artie ke kite ke bercerita, ini kan mungkin berpengalaman abang. Ini kune sebenarnya implementasi i wan masyarakat Gayo ketika memperingati Maulid. Ini ke apakah hanya sekedar lagu cerak sine lah. Kadang-kadang i wan masyarakat Gayo, kadang-kadang apakah we peduli kin Maulid ni? Atau lagu cerak sine hanya ketika belajar mengaji, sana tujuan ni mengaji ya, kadang-kadang gere, atau lagu ipak ini ke, hana ike yang dikatakan syiar misalnya Maulid, wah, i Takengen kune menurut abang ari pengalaman juga, Bang, atau i Banda ni kune? Kaitan dengan pelaksanaan Maulid ya, terutama di urang Gayo, banyak hal yang bisa kita ambil iktibar dari pelaksanaan Maulid. Mulud, bahasa Gayo mulud. Mawah. Jadi, i Takengen tengaha, tengah aku kucak sedang-sedang se. Ike nge geh ulen Mulud, ara si sara ketike, sara waktu, mulud te iaran i mersah. Nah, kemudian mah kero kin diri, waktu, nemah talam. Dulang. Tapi kolak. Dulang. Dulang. Dulang ditata sedemikian rupa, ijujung ku mersah. Ijule ku mersah ne, sawah ku mersah, talu tengku untuk munosah tausiah lah. Tapi sebelumnya selawat nge mukepung. Selawat ya, gere pora-pora, nge kune ya, nge mugempa, ke bisa gitu. Jadi, yang diambil iktibar dari ceramah itu nanti itu akan diaplikasikan di dalam kehidupan bermasyarakat. Nah, jadi secara garis besar, secara umum ya, geh kene Nabi, kutinggalkan kepada kamu dua pegangan hidup. Siapa yang berpegang kepada keduanya, insya Allah tidak akan tersesat dunia dan akhirat. Yaitu Al-Quran dan Sunnah beliau. Ya, siapa yang berpegang kepada itu, maka tidak tersesat dunia dan akhirat. Jadi, rata-rata mulud kita oya ni si sawah ni. Ya. Jadi, tetap dia disampaikan hal-hal si lagu oya, kemudian tetap meneladani, ya, akhlak Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, lagu oya dor rutinitas setiap tahun. Tun ini tengku sia, tun arap tengku sia. Sehingga pelaksanaan maulud di Takengen tu ke gere ilaksanakan lagu sara si osop. Kemudian di Banda Aceh juga seperti itu menjadi tradisi. Mungkin nanti kita akan berbicara masalah mulud ni urang Gayo i Banda Aceh ni. Nanti akan berbicara. Saya kira kalau untuk masyarakat Gayo yang melaksanakan, yang setahu saya seperti itu. Jadi, maulud iaran i mersah. Kemudian mah kero diri, pan urum-urum. Itu kebersamaan di dalam mulud te itu banyak sekali manfaat yang kita petik, yang positifnya. Ya. Saya kira begitu. Ara hal yang menarik, ama-ama, ine-ine si ara bebewene, ari basa Gayo kira-kira. Ke maulid, osop wau, jadi mulud. Ike nome pe lagu oya. Ike basa Arab pe naumi, jadi nome. Ini ke bahasa Arab ini osop ne wau menjadi bahasa Gayo itu. Ini sekedar anu. Boh mi, Bu, ku Ibu Dahrina, artie begini Ibu Dahrina. Artie ke kite engon lagu geh kene Pak Karim ne, ini ke kite ulak ku kuduk ini. Karena kemurnian budaya, perasaanku kemurnian edet tengaha. Ini ke berdasarkan kite mungkin pengalaman te kucak-kucak. Kune kite engon si buet jema tue, oya sebenare si benare i wan masyarakat Gayo, ke beta ke. Ike seni ulak ku Takengen mungkin kene Pak Alam ni ari hana ke, kepala dinas bewene bejujung, ke beta, karena kepala dinas. Seni Ibu Dahrina sebagai masyarakat biasa i wan kampung tengaha, kune Ibu Dahrina munengon hana, munengon masyarakat kampung te si maulid juga? Maulid, ya. Berijin, Pak. Aku ke bercerite maulid ni, biar kune pe, kite pasti akan dikembalikan oleh memori masa lalu te. Ya. Memori waktu kucak te, kan? Jadi, ike jemena ya, khusus pribadi ni, kan? Ya. Apalagi lagu nong bapak ya, kan? Ike bapak ke imem mersah. Nah, jadi we ike nguk kite seksi yang paling sibuk, ike nge maulid ta. Ke. Ya, tapi we tetap wan kesibukannya, iperine kesi ku ibu ya. Maulid lah kite minggu arap ni. Nah, jadi ibu pe nye kesi isiapne masakan-masakan yang terbaik ya. Masakan-masakan yang terbaik ni urang Gayo. Cuman si kuinget dak besilo ni, nume lagu si lagu besilo ni kite meh belenye pe. Ya. Male beluh ku kede, renye nik kereta, gere ara, remalan. Belenye ku pasar pagi o, remalan, renye jantar ne pe, ike misale ike besilo ni ke taruk jepang, renye ara ijual ya. Ya. Ike jemena, ango mu ku empus, taruk ne bewene. Nye meh oya gule termasuk. Ini keunikan si dak besilo ni gere pernah osop aku. Kebetulan mien ni nong bapakku pane begule. Ini alhamdulillah besilo ni ara Bang Gito ni sien, bapak ni Bang Gito ni pak kul ni nong, beta ke. Jadi, ari bapak ni kesi ara lime ya, pake ni serine, beluh begule. Beluh ku lut o mujele, renye gulene kesi itumpuk ibagi. Ibagi, betangga meh ibagi, renye nguk merata sara time ne demue, Bang. Ya. Sara time khusus. Renye iken pedihne, misale bawalne, oya gere ibelah, Bang. Gere ikekerat ya, gere ikekerat. Naru renye, teba ipanggang. Ana kreasi ni kuliner ya, itos ibu. Teba ipanggang, teba itunu. Tunune pe, ike ipanggang ke pake uluh ya, uluh ya. Teba langsung itunune, teba jarang igoreng jemena. Itu gere muminyak memang. Gere muminyak mi. Ike pe ara minyak memang ke pemanganan jemen-jemen ke, Bang Alam. Iya, iya. Jarang berbau-bau minyak ini jarang. Iya. Nye teba ipengaten, nye ijantar masam jingen. Oya ke, ana menu-menu ya. Gere pekasam. Gere ipekasam. Nye meh oya si khusus ya, ike Kecamatan Bebesen. Cecah ries. Nah, cecah ries kurik. Nah, anake lah kurik. Nume kurike ya, Bang? Iya. Kurik sedang-sedang ya. Iya, anake renye ries ne icincang nye kesi ya. Icampuren urum bumbue ya. Urum jema jemen so ni betihe ya. Ries a terlok wan si wan ni awal a. Dan besilo ni kuengon nge populeren kenduri-kenduri pe ya, Bang. Iya. Dan sedep. Nye meh oya, nge oben oya ne. Ayu ne bewene menue hana ke gere dememir ne bewe. Betul-betul masam jing a masam jing. Ara dememire. Ara hana gerele, delah nike ni. Ara hana gerele si bau, Bang. Gegarang, empan ne, ara gegarang ne, lengkap. Nah, jadi menu-menu oya ne kesi iobonen ku atan talam, lagu perin abang ne, bedulang mien. Dulang, obon ku atan dulang, renye itutup. Nah, ijujung. Tapi, entah kuamati besilo ni, wan kulku ni kusadar ya, Bang. Jujung noya pe, tutupe menurut, ike nguk kuperin bahasa besilo ni, menurut kasta ya. Ike tengku imem, nge siap ya. Dulange ne pe mubeda. Model dulange ne beda. Mulagak, begitu ya? Mulagak pora, ke bahasa kite. Renye tutup oya ne pe mubeda. Warna ni tutup pe mubeda. Keta ike misale renye Pak Gecik. Ake sine Pak Gecik ni, keluarga Pak Gecik ni lagu si mubelangi kedah pora. Ya. Renye Pak Imam ne warna ijo renye karena sebenarnya tanpa kita sadari, lagu Rasulullah kan suka warna ijo ya. Renye Pak Imam ni renye ijo tutupe ibohe, beta. Nye oya pe iosan kesi lagu ling Bang Alam ne, ku, iya, tengku si munosah tausiah. Tausiah. Ceramah, beta. Nye kesi kona ku rakyat biasa lah, nguk kite perinen, masyarakat biasa. Oh, nge gere ara ya. Ara kali urang kite mien. Ya. Ibueten uluh, Bang. Renye ihana gerele ya. Itarah. Itarah. Renye itos lagu tudung saji besilo ni. Tapi tutupe upuh. Upuhe warna-warna, ara si putih, ara de. Ya. Tapi rata-rata warnae, kuengon ya, ike ari segi pewarnaan. Ku putih urum ku kuning. Karena putih ni kadang bersih, ta ke. Baru itatang, ijujung, anak ke lagu aku ya, ku kuduk-kuduke. Nah, mungkin, Bang Ga, untuk memoriku kin maulid ni to Gayo, oya, kena ni sebagai anak kite generasi silo ni, Bang Alam khususe, ku kite bewen, igalaken mien si lagu-lagu oya. Betul. Bami, berijin. Ama-ama, ine-ine, sudere serinen meh bewene, kati si umah-umah mubetih bewene, insya Allah kite tanggal 2, Bang Ga. Tanggal 2 bulan 12 ni kite maulid. Karena memang kite berbicara, woya ne, maulid ni adalah membentuk keteladanan, perasaanku urang-urang Gayo si Banda Aceh ni cube kite buktin bahwasanya kite bertauladan ku Nabi, karena oya kite meriahen ke hana maulid langkah tanggal 2 ni, insya Allah kahe kite aran i Museum Aceh, dan bebewente enti ara istilah gere mubetih dan enti ara istilah gere iundang, ke beta, Ga. Karena hanah, karena ini menjadi bahagian dari tradisi, ini adalah edet te, karena ini nge ari tengaha mi kite nge iajar, perasaanku nge kul ni enti kite lalen. Karena oya segermi kami undang ke kite bebewen urang Gayo, tanggal 2, insya Allah, soboh lo kahe renye kite murum ku Museum Aceh, sawah kone kahe kite. Kebetulan seni penceramahe pe kite talu ari Takengon, kadang kuaku nge hek tu kami nengone si umah, kena oya tengkue pe kite talu ari Takengon, semoga, buge kati lebih meriah acarante. Kena oya, berijin ku kite bebewene nge mungikuti acara ni, berijin Ibu Dahrina, Pak Karim, berijin Pak Alam, nge sawah ku Banda ni ari Takengon beseje khusus ini, Ga. Mudah-mudahan ada manfaat kin kite bebewene. Kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.